La Biblia en el Evangelio según Juan, ramh palni Baibil yulna sak yaka witing ayangni kau, en el capítulo 20, versículo 31 dice: Juan capítulo 20, 31 kau yulwi. Jesús es el Cristo, ramh palni ki Jisas yaka Kraist ki, el Hijo de Dios, ramh palni yaka witing walanis yaka Papang. Si tú le crees, an waisa witing kau kulwa yaka, tienes la vida en su nombre, ramh palni witing ayangni kau yakat duwa sak ki ti. Dios es el Creador. Dawan yaka di luh yaka laihwi yamna ki. El Hijo de Dios se llama Jesucristo, ramh palni ki ti witing walanis yaka Jisas Kraist ki. Jesucristo es el Salvador. Jisas Kraist yaka ramh palni ki alas nuhni ki. Jesucristo no se llama Papangmini, an Jisas Kraist yaka witing ayangni awasa ki Papangmini. Jesucristo no es Papangmini, an Jisas Kraist yaka witing ayangni awasa ki Papangmini. Papangmini nada tiene con Jesucristo. Papangmini yaka Jisas Kraist karak yaihnit kiwasa ki. Jesucristo es el perfecto hombre, an Jisas Kraist yaka ramh palni ki alas barangni ki. Jesucristo es el perfecto Dios. Jisas Kraist yaka ramh palni ki ti witing yaka Dawan ki.